Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Itia ajikali major te moikhan ki situation face kuri ase Tizit te, itu opor te updates di na aise. Aji itu tu beshi important information ekta ase, aro itu tu KU Tizit unit na, Konyak Union Tizit unit takhan ba declare kuri dia ase de. Itia la situation tu kuntu situation te ase apni khan bi jani ase. Itu opor te takhan ekta declare kurise de. Itu apni khan ke aware kuri diwole aro public khan kiman ase apni khan itu jani na rakhile bishi bhal ase. Itu karne apni khan ke tai khan ba dia moi screen te display kuri di ase. Apni khan puribi. Aro dada bhai khan, kokai khan, baba khan, ama khan itu la information tu ki ase na English para likha para na jani na thakile koina moi apni khan opor te puri di ase. Jana manu tu jani na thakibo, na jana manu karne itu tu janibo la cheez. Public sob manu, especially dawai kha khan, itu tu jani lobo lagibo. Itu jana nai apni khan bishi te bishi dukh jaga te pongjibole chance ase. Itu karne moi itu apni khan information ke repeat kuri di ase koina itu janai di ase. Anyway, KU Union Tizit unit takhan para itu declare kora tu ekdam bhal decision ekta, bhal din aibo karne kora ase koina moi biswas kora, aro itu tu moi bi support kora bi itu janai di ase. Eta moi application ina puri di ase. Konyak Union Tizit unit declares war against drugs de. Takhan declare kuri dise war against drugs. Itu tu kurina aha ase hoile bi aji takhan kali life ekta, student union body laga chairman ekta life ekta jabo opor te itu tu bishi strict pa aro jabole plan kuri ase de. Itu karne mon hushar kuri lage. The Konyak Union Tizit unit do hereby, in the larger interest of all concerned, as per the directive of the apex Konyak Union Mon headquarters, do hereby declare war against drugs within Tizit jurisdiction with immediate effect. Ena likhina ase. Itu tu within Tizit unit itu major te takhan tu ekdam immediately itia tu effect hoi jabole ase. Takhan itu kali para hi itu tu takhan release kuri thakise. Takhan la pet te itia para hi takhan tu action tu shuru hoi jabo de. Itu tu bishi strict para jai jabo aro KU laga takhan laga kiba te constitution te thaka nisna itu laga link up te itu kuri jabole ase koina itu likha janai di ase. Number one point ekta ena di ase, frisking any suspected person, areas, location. Mane itu kunuba suspect thaka manu khan noile mob job kurina jaga jaga te jamala ki ki enia hunise koile itu jaga te directly takhan action lobo aro takhan pongjibole la koi ase de. Number two ke direct operations at the residence of peddlers enia koi ase. Direct operation without any further information, takhan to kot jaga te hoile bi pongjibo paribo, especially bikai na thaka manu khan osor te aro kha manu khan la ghor te direct takhan pongji na operation kuribo koina itu ekta di na ase. Number three te enia ase, uniform personnel found indulging shall be terminated with proper consultation with the concerned authorities. Eta for example police nisna alag alag department te thaka uniform te itu laga cheez te, drugs laga cheez te aro intoxicants laga line te, rum te hobi ki hobi, tai khan involve kuri kena thaka ekta ase koile to itu to directly terminate kuri dibo. Consultation, with proper consultation thik para janise koile to itu to khatam kuri dibole koi ase de, kam para bi khedai dibole chance ase. Itu to government higher authority ke koi kena direct effect hobo koi ase de, itu mohan hushar kuri lage. Number four te ena likhina ase, any nation workers found shall be reported to the higher authority for direct discharge. Eta for example moikhan nation workers koile kun ke koi ase apni jani ase. Moikhan to short para mate bitor manu, bitor manu ke alag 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 group thake, itu khan itu line te involve kuri kena dhuribo parise, itu laga link up te kiba ekta jamala ekta olaise, ena hoise koile to higher authority te direct takhan information kuribo aro itu action kuribole takhan fight kuribo. Discharge, direct taike itu suspend kuri dibo lage aro taila itu ki kam kuri thakise itu para harai dibole ase koi kena itu takhan para itu ya circulate kuri ase. Itu public manu khan application te dikhise koile to bhal para najani na thakibo, especially dada bhai khan, kokai bhai khan, bishi bia din naha age te itu drugs khai na thaka khan, nisa pani bishi deep khai na thaka khan ke awareness ekta karne di ase de. Itya situation ki ase, manu ekta student union body laga life ekta jai dise, itu karne official khan bi ekta mon dukh te ase, apni khan bi bhabna kuri sabi, aru union khan bi bishi mon bikhai na ase. KU para lead kuri kena itu under te kiman unit or kiman yate moikhan social workers khan, alag alag organization khan, KSU nisna, KNSK nisna, enika moikhan busti busti thaka laga civil societies khan sob manu itya toh mon dukh te ase. Itu time te takhan toh last time tu action kuri kena jaga jaga te check kurina, kotha koina, sort out kura laga time bi thakise. Hoile bi itia aji tu etu bia situation ekta log paise. Apni khan bi bhabna kuri sabi, bishi mon dukh te takhan bi mood bia te ase. To etu situation happen kurise koile to apni ke moi ke ekta manu ke log paise koile to apni karne one of the worst day hobo aru black day ekta hobole ase. Etu karne request kuri ase, especially Tizit jurisdiction te thaka manu khan, hushar kuribi, khai thaka khan rukhibole try kuribi, aru bikai na thaka khan rukhibole try kuribi, bishi bia din naha age te. Aru itia to bishi strict wala etu action lobole order di na ase de. War declare kuri di ase, war against drugs koina etu declare kuri di ase. Etu declare kura pichete no one can stop anybody. Like organization khan, union khan hobi, KU khan hobi, kunba bi stop kuri na paro. Thurise, paise, tate mar khaise, noile tai ke ki sajai dibo, etu tu fully power ekta dia nisna bi hoi jai ase. Etu karne kha manu khan, dada bhai khan, rukhi bole try kuribi. Etu rukhise koile tu apni karne bhal ase, khandan karne bhal ase, busti manu khan karne bhal ase, society karne bhal, ami la life karne bhal ekta ase. Aru apni khan ke moi etu tips ekta bi di dibole mon ase. Kunuba rukhi bole mon hoi, hoile bi kinika rukhibo na pare, turkey ahi jai manu. Turkey ki mate, etu hili jai koise niki, khabole na thakile ekdam dukh pai jai. Etu ke control kura ekta jaga, chutu ekta hoile bi notun ekta, etia rehab center koi na, ekta khuli na bi moi dikhise. Etu Tikang village te, apni khan bi jani thakibo, Tikang village te bridge osor te hi etu tate khuli na, tate bishi manu bhal hoi na jai na bi. Recently khola ase, hoile bi tate rukhi na 3-4 months bohi kena, 1 month, 2 month bohi na rukhi na ja khan bi bishi dikhi ase de. So apni khan bi tahan te inquiry kuri na kinia system te rukhi le hobo, kiba stepping lobo, iman deep khai lua, etu khan inquiry kuribi. Inquiry kuri kena etu jaga te jai kena, noile dusra rehab center Dimapur te ase, Mon Town te bi ase koi ase, etu khan bisari kena apni khan rukhi bole try kuribi de koina etu janai di ase. Bishi bia din na aha ke de, etu information apni khan ke pongchai di ase. Anyway, etu opor te kotha kura tu apni khan karne bhal hobo karne, aru public khan bi etu didi bhoni khan etu moi la video ke sai thakise koile, apni la dada ekta thakise, khandan manu ekta thakise, etu information bishi strict pra apta khan de huni bole dibi. Ena hoile tahan bi aware kuribo aru bhal din ahibo karne etu janai di ase. Second point te ekta kobo, Kohima te NSF, Nagaland Student Federation aru ANSU koina, All Nagaland Student Union koina, enia bi duita organization etu la office ekta te thakise, etu tu bhangai dise koi ase. Etu news te viral howa bi apni khan bi jani ase. It has been 2 days wala ase niki, porsum, jua kali morning ase niki, enika te bhangai dia, early in the morning bhangai dia la khobor paise. Hoile bi shocking news tu, etu tu Nagaland te bi etu bi first time ase niki, iman dangor ghor bhanga tu kunba bi huni bole na pari kena, Kohima manu khan, neighbors khan huni bole na pari kena etu ghor bhangai dia tu shocking news ekta ase. Etu karne itia tu office la saman khan tu pura bhangai, bitor te hi kiba kuri jai kena, aru unknown miscreant koi kena, unknown in the sense apni khan bi jani ase, kun ase na jana manu para ena bhangai dise koina, office tu pura collapse kuri di kena, ena mon dukh jaga te ase. Investigation itia FIR khan launch kurina Kohima te, etu ekdam heavy jai ase. Hoile bi moi etu upor te koi dibole mon thaka tu, jani bole bishi mon ase ki shock kha ekta ase. Etu iman dangor bhanga tu tai awaaz na huni na kina bhangabo parise? Number one question. Aru ki laga bhabna kurina, etu ki laga situation ekta bhabna kurina etu tu bhangabo parise na? Aru number three question te bi etu shock ekta ase ki dawai ekta philai dise niki, manu kan tenga hobo laga, etu laga neighbors khan osor te colony te etu hawa te philai dia ekta ase niki, iman colony manu khan, neighbors khan na huni kena iman dangor office ekta eneka pura chapta kurina bhanga tu. Itia moi apni khan ke video ke play kuri dia na. Etu bishi shocking news. Nagaland te etu bi ekta first time aru miracle nisna etu happen kura apni khan opor te janai di ase. Bishi jani bole mon ase, bhanga manu ke tai kinia style te bhangaise, mane thurise koile na, kile bhangaise, at the same time hala na kuri kena manu huni bole tu kile na di kena bhanga bole parise, etu khan tu bishi details jani jabo pare. Itia investigation jai ase koi ase, news la channel te apni khan follow kurile jani jabo. Hoile bi apni khan bi enika la situation tu enika itia enika viral hoi ase de, moi khan laga jaga te koina etu janai di ase. Aru Tizit te kitia happen kurise ki, etu happen kura tu manu life jai dia la kotha koi thakise moi khan. Etu life jai dia tu student union body ekta ase, apni khan te koi di na aha nisna, action chairman ekta life te drugs bika manu, kha manu para kati dia la kotha koi ase. Etu moment te iman jamla hoina gorom gorom thaka time te, aru etu bi student union ekta laga hi main office ekta ase, moi khan laga capital te thaka. Etu office tu bhangai dise. Etu ajikali tu hawa dangor ahi ase student union phale na. Hawa dangor aru etu para bishi moi khan ke black day na, etu ekta mon dukh laga mane situation moi khan student bodies khan te hi bishi effect kuri jai ase. Etu karne alert te thakibi student union khan, aru etia etu nisna situation happen na kuribo karne, especially Konyak area te alag alag organization khan, student union khan, kara wala stepping lobo, moi khan KU president ba koa nisna niju niju busti te strict wala kiba control kuri kena bhal din pongchai dibole moi khan sob try kuribo koina. Apni khan jana upor te etu information tu apni khan ke pongchai dile hobo, moi la viewers khan na jani na thakile koina etu information janai di ase. Para tak spread kuribo try kuribi. Ena hoise koile etu bhal ba hunise koile tahan bhal din ekta ahibo. Etu bhal ba na huni na aru kotha na mani na bira manu khan tu life jabole bi chance ase. Aru bishi risk te tai la niju life dawai khai na thaka khan nisa pani ke, aru etu deal kurina bira seller khan bi etu situation pongchi bole chance ase de. E koi kena moi through this very short video apni khan ke etu message pongchai di ase. I hope apni khan kiba ekta tu learn kurina thakibo through this very information. Next update karne like, subscribe, share kurina support kurina thakibi. Support kurina ahise, thanks di ase. Aru next video te log pabo and may God bless you all, guys.